Hakuhosha nawu nindi, Wanta wa mwiwulu ni wa hamaseki wejima anawunyinki. Dichi yenu mwakelishi atumbanji mu nyunza yejima, mwakayijimiki mwijina da Tata, ni da Mwana, ni da Spiritu Wajila. Mwakayitañishi kulonda ahembi yuma yejima yinayilejenu. Tiyenu, ami nidi nenu mafuku ejima ni kwakakumina nyaka. Shuga muñwa mafu. Shuga muñwa mafu kanda muyeña de. Mweya de. Aha, ndo chimunayilondela nshimbi nakwiya chinjila. Ayina mpinji muloña nali nkanda nidi. Mukanda wa Nzambi kanda nawutañi wanyi na. So inu mpinji kanda muyeña de. Nemu inu mpinji ñana. Kanda de. Kanda. Kwila uvumbi chinjila. Uvumbi linu. Eña, mwani. Wakuma. Wakuma muloña nasumbuli de. Uvumbi wakuma muloña munasumbuli de. Ila enu kanda musumbuli dikushimuna uvumbi wadiña koku. Wadiña kwila kusiba chinatili mukanda nakwila uvumbi chinjila. Kumana. Indi ujila? Ma? Ujila? Ujila nchisemula uvumbi. Ni ujila wena mwawilaña wanyi. Ujila kwila mwasumbula de mulondela kankaña mumbanda wacheñi. Hi ujila wena. Indi muntu wamumbanda, kanda mutaleña de muntu wamumbanda, mufwila kukama nindi mumuchima wenu? Inu eyi wasumbula de. Inu udi naño de kwitala, kanda wileña de, inu nakwita munjila, kumona wamumbanda, nambaka chaswane, idu ndi mumbanda, kubali kola ndi. Mwelaña chochenu. Kanda de, munatudimbi de. Munakeñi kutumona kuloña na wenene. Ilaña kwesekana mukanda wa Nzambi, inu chatuleña wetu andi. Mujimba wafwilaña yuma. Indi mwani? Mujimba. Yafuma kutiya nzala. Diafuma twatiyaña nzala, mujimba wetu wafwilaña yuma yayivulu. Dichi Mwanta Yesu nindi muntu wukutala mumbanda nakumufwila mumuchima windi, neli de nindi uvumbi mumuchima windi. Dichi ila tukuhosha netu, kanda twileña de uvumbi, kanda twileña de ujila. Ilaña chinikwita mukwakwa, chinikuwana mumbanda, ni kumutala, ni kumufwila wuna mumbanda mumuchima wami, na nvwalilu yawu yinakuvwalawu. Neli de uvumbi, neli de ujila nindi mumuchima wami. Dichi kudi wunayiña kumona iyi nsañu. Eña, mwani. Ahanjiki mwani. Tukwakula mwa, tukwakula. Eña, mwani. Tukwakula. Izi mwana kasunu mwana, tuta kuhosha. Tukwakula mukulumpi. Eña, mwani. Netu mwa netu, nenu, waloña Nzambi wo nkayindi. Eña. Di waloña nkayindi hamaseki. Hamaseki ni wumu wakwenda mina naloña wo hadi ho guku. Netu wasabata nenu. Ila mukwakwa, tuna ambanda kumatala nesuku. Netu na ambanda matala. Ukana ambanda, wena kwita mukwakwa imu. Mbanda kasi kale, kashila kama. Netu mumuchima wo. Ishi netu. Eña, mwani. Dichi waloña beni Nzambi, yindi nkayindi. Eña. Hamaseki wasi ni wumu waloña beni ko. Dichi kuchina kwata kumazu ambala mwani. Miyo uluchu nezu de antu, yuma ine kade anchi yetu etu. Yakwila nawu, eña tunachimoni de. Ejima wetu tudi akwankayi. Akwanshidi. Akwanshidi. Tunekana muloña kumesu a Nzambi. Dichi dinu yeni nshidi dinu tukufumisha mwadi. Tunadiña nakutena kudanakena. Tunenzi, tunashiki kukulondela nkayi nshimbi ya Nzambi. Kulondela mwaya kukeña kwa Nzambi. Dichi tunadiña kutiya diana afumi tukwihula. Mukwetu kuna nawu kanda eyeña de. Dichi nadiña nakuhosha wakulumpi kuna. Ilaña nakuwansi, wena eya de. Dichi awu ditunashiki dinu. Aneka de yuma yedi. Kudi kudanakena, kudi ni kulondela nshimbi ya Nzambi. Dichuma cheñi chikwa tunatoñojoki, tukuhosheji nshidi Nzambi. Etu tukufumisha nshidi hakachi ka Nzambi na netu. Ha muntu kuyifumisha munjilanyi? Muloña halwa ichi ñahi nshidi yeyi yifumi kumesu a Nzambi kulonda wuyiña. Dichi neyi nshidi jawu akujifumisha ñahi? Nkaka ya. Iji muchilombeleli beni, ni munezi na spiritu yambala ya Nzambi. Dichi etu netu kuyilombelela nshidi kufuma. Yikufuma netu kuyitila ne hanu ñana ne champinche ne ñana tukuyitila. Tukutiya. Talenu ichi. Tukuyitila talenu ichi. Netu, eña mwani Nzambi, twanakenenu mwani, shimba nakutulombelela, muloña nshidi ya ujila. Nani nshidi ya hanu hampata hamaseki yejima wayu, mwani, utwanakeneña. Talenu chuma ichi. Nenu etu tuyilombeleli, kulonda nshidi jifumi. Hadi enu nanetu, chambwinyi chimunamonu? Chambu, chambu hochili. Chambwinyi chili? Chambu, hili namoni muloña enu munenzi mukutukwasha etu, etu atama muloña enu anayitumi. Eña mwani. Enu anayitumi nawa, yenu ñakuli ana muyikwashiku. Netu, dichi chambu chiliku. Dichi neyi mwanta ukutuma kapasu nakwiza nakuyisenda enu. Anekali chambu hadi ona kapasu nanenu tahindi hadi chambu wanyi? Ejima wenu mudi antu indi mudi antu wanyi? Hadi chambu muloña netu hadi muloña wuna wukweti. Ina vulu munami. Diyi anamutumi niyona ona kapokola. Na kapokola mani yaña ukasendi ona muntu. Nenu mweya, nenu mweya. Yena neza nakuyisenda enu. Yena dikushimuna kanda iñi udehi hindi weya udehi? Weya udehi ni yaña. Dichi chambu chidi hadi. Ejima wenu mweya udehi, hadi chambuku. Dichu wamunetu nawa. Ena nanetu. Anetu adaña nshima. Anetu atiyaña mpwila. Twatiyaña nzala. Yejima yuma chochi mutu wetu tudi nawu ni nsuki. Yejima tudi na matelu, tudi na mensu, yuma yejima tudi nayu. Dichi hadi chambuku. Neyi enu mweya udehi, ninami neya udehi. Mwatukana udehi, ninami natukana udehi. Tunadiña nakutaña nawu, anejima akakupanda, akakupesha, akawuvumbi, ni akakutwamba ejima akayumbila munkayi? Mwishiba dakesi. Dichi hadi chambuku. Mudi antu, netu tudi antu. Ami nidi Nzambiku. Enu mudi antu, anami nidi muntu. Dichi hadi chambuku. Dichi ejima enu kwila. Hela nikwila yumanyi, hela niyilombeleli. Kwami hiyakwikala chambuku muloña, dikushimuna dinu nenu mulombeleli amichi. Netu, nuri nuri mata yakutukwasha kudi netu, yakutulombelela netu. Okay. Neyi muntu wakata udi mukadidi, nakukeña kufwa. Mukwawu niyena wakata nakukeña kufwa. Hinyi ukukwasha mukwawu? Ukukwasha mukwawu Nzambi. Tiyenu. Yemwa. Nenu mwakata munakukeña kufwa. Yemwa. Ninami mwanenu nakati, tudi hakadidi. Tunakukeña kufwa. Hinyi ukukwasha mukwawu? Kwosi. Atela kutukwasha kudi? Kudi Nzambi. Tiyenu. Atela kutukwasha kudi muntu unabuli yikatu. Indi? Okay. Chinakutiyakana? Ayinki yitumbu. Chiña atwinki yitumbu kudi ona muntu wakola. Neyi nesi wakata kwinka muyeji yitumbu. Ichi, enu mudi mukwanshidi. Ninami nidi mukwanshidi. Niniwu mukwanshidi. Niniwu udi mukwanshidi. Nimama mukwanshidi. Ejima wetu. Nina wakwe, tudi akwa? Akwanshidi. Dichi hinyi watela kukwasha mukwawu? Nenu kulombelela. Eyi, a mukwanshidi, lombelela mukwanshidi. Chikukwasha? Kwosi. Very good. Yeah. Dichi ni nenu, ninami, tudi mwiseka di? Dimu. Akwanshi? Akwanshidi. Dichi hela nakwendesha katukutuku chinañani, hichinambulumunamuku. Kumesu a Nzambi tudi hohamu. Tudi akwanshi? Akwanshidi, mwani. Tudi nakukeñeka chamwinu. Yemwa. Tunakukeñeka chumanyi? Chamwinu. Chamwinu, kulonda atusendeli nshidi jetu. Jetu. Ajifumishi kumesu anyi? Kulonda Nzambi atwamwini na luwi lwindi. Yemwa. Dichi dimazu anakekosha imukulumpi. Dichi tiyenu atañi mu Bible. Yemwa. Nshidi jetu akujanakena ñahi? Ñahi. Hamuna mwahoshaku. Enu mwahosha nenu hakudanakena. Mwahosha nenu hakudanakena. Iku ichi cheñi nenu lombelelenu. Chinakutiyakana indi? Dichi tañenu dinu tutiyi. Nshidi jetu akujanakena ñahi? Tutaña mukanda wa Yililu, nkumininaku tukuya cheñi mukanda wa Efwesesa. Tumoni muloña tunadi nakwakula kuyedi nawu twatela kwila ñahi? Kudanakena. Nkumininaku nawu twatela kulondela nshimbi ja yena Nzambi. Dichi tukutaña namoni kutachikila mukanda wa Efwesesa, nkumininaku tukuya mukanda wa Yililu. Tumoni nsañu yetu tunakutiya henani. Dichi mukanda wa Efwesesa, tukutaña chovu chovu mwani. Nkumininaku tukuya mukanda wetu wa Yililu. Tuhanjeki henohu. Okay. Mukanda wa Efwesesa mu chapter 2. Tudi na nshidiku, ejima tudi na nshidi. Udi na nshidi dikushimuna muntu udi munkayi? Mukukala. Amen. Tudi dehi mukukala na Nzambi. Hiyadi wubwambu wanyi, hadi chambu. Kachadi nshidi. Dichi anadi mukukala, anakukeñeka kwila yumanyi, izu twazatishaña kuyamwina. Kuyifumisha muna mukukala. Anakukeñeka kuyamwina, hela netu kwila yumanyi, kuyikula. Akulaña ona muntu nakañanyi tutukupu. Udi mukukala kwene nyi tutukupu. Ninetu na Nzambi hohamu, tunekali mukukala na yena nyi Nzambi. Dichi tiyenu dinu mazu a Nzambi. Tutiyi muna tuleji, twatela kudanakena tahindi, twatela kwila yumanyi, kwila nshidi jetu etu jifumi, twatela kulondela nshimbi indi dehi. Mukanda wa Efwesesa mu chapter 2, ha verse ya 8 nawu, muloña anayamwini na luwi, anakuleja akwetu adiña amwina dehi. Ayamwinini ñahi, ndi neyi tukwatili kumana. Ha verse ya 8 nawu, muloña anayamwini naluwi, kokukukuhwelela, hiyenu awenuku, hichamukunkulu chambala cha Nzambi. Hichakunyidimuku, kulonda kubuli muntu wukudisamba. Owu wudi mukanda wa Efesesa, mu chapter 2, a verse ya 8. Anayamwini naluwi, kokukuhwelela, hichakunyidimuku, kubuli muntu wakudisamba. Chitiyenu cheñi chukwanjika hena, chutañi cheñi mukanda wukwawu kulonda chunuñi nsañu yetu amu. Yilwilu cheñi anakuchuleja kwanakena kwenzaña ñahi. Mukanda wa Yilwilu mu chapter 10, a verse ya 43 anakutena hadi Yesu. Yesu amushimunaña nawu di. Mukanda wa Yilwilu mu chapter 10, a verse ya 43 nawu, amushimunaña wunsahu kudi atuprofetu ejima. Nawu mwijina dindi, antu ejima akumukuhwelela akamona kuyanakena nshidi. Antu ejima akumukuhwelela akamona kuyanakena nshidi. Dichi kwanakena kwa nshidi, kwesekana nawa mazu kudi mwiyumanyi? Neyi tunatañi, tunatiyi ku mwani, tunatañi, ani tutañi cheñi? Natiyi ku. Ee mwani, kwanakena kwa nshidi kudi munjilanyi? Kukumwekana ñahi? Akwila nshidi jetu tuneli dehi ajanakeni. Chumanyi chiletesha nshidi jetu ajanakeni? Luwi, ñahi twatiyi hadi luwi, chumanyi cheñi chikwawu? Iyo kukuhwelela wena maka Nzambi atwanakeni. Kukuhwelela chumanyi kaka? Kukuhwelela. Iyo kubula kuvulumuna. E mwani, mwani. Chumanyi cheñi chikwawu, mwahosha dehi. E mwani. Awe chumanyi ni awe nakuhosha mwani. Ntaña cheñi, tintañi cheñi. Amushimunaña wunsahu kudi atuprofetu ejima, nawu mwijina dindi, antu ejima akumukuhwelela akamona kuyanakena nshidi. Mukanda wa Efesesa twataña nawu, muloña anayamwini naluwi, kokukuhwelela, hiyenu awenuku, hichamukunkulu chambala cha Nzambi. Hichakunyidimuku, kulonda kubuli muntu wukudisamba. Tunadiña nakutiya yumanyi? Tunatiyi mazu enyi, tunatiyi kwanakena kwa nshidi kwinza ñahi? Akutwana, ha muntu akumwanakena ñahi? Akulenu ndi? Akulenu ndi? Haluwi. Haluwi. Haluwi yenu. Haluwi. Dichi, Nzambi nayimoneni munakabakani, dikushimuna chimukaba nanshidi, yena ayili kodi ndayanakeni kunamani muloña munakabi dehi. Dichimuna kuhanjika, ilaña omu dimu tunatiyi ku. Tunatiyi nawu, amushimunaña wunsahu kudi atuprofetu ejima. Nawu ejima akumukuhwelela akamona kwanakena kwa nshidi. Dichi kwanakena kwa nshidi, kukufuma kwila yumanyi? Hakukuhwelela. Kukuhwelela dichumanyi? Kukuhwelela hikuleka yuma yatamaku. Tunakwinza nakuhanjika hadi kukuhwelela. Ilaña tutoñojokenu chenichi. Mwani muna nsañu yayiwahi yakutena nenu Nzambi natweshi kuyanakena muloña munakabakani dehi. Dichi munatoñojoki nenu, neyi Nzambi wukuyanakena nsañu yakwila munakabakani dehi nanshidi, achifuukuli hohu nindi ayanakeni. Ichi chuma chinateleli indi chatelela wanyi? Chinateleli ni Nzambi kwila chenochu. Mwani. Tunakuhanjika mwani, tuhanjikeni. Neyi mwanenu anamwinki ivumu, wanyanya wudi na yaka 10, kudi mukulumpi wudi na yaka 50. Nkumininaku, anamutwali nakumusompesha. Yena hiyakumuleka kudi nsompeshi nawu wudifuntili kweyi. Muloña kosi. Mukutiyaña kumuchima wenu. Herodi wachila. Kukata enu. Dikushimuna nsompeshi neli yuma naluwi indi neli chuma chatelela? Naluwi. Naluwi. Chumanyi chatela kwilayi? Wetela kasona muntu amukasi. Niyena kumwinka muloña. Aha. Dichi neyi Nzambi ni yena wukwinza nakuyileni. Munakumona? Tunakeña tushi, tunakeña tukunjiki nsañu yacheñi kudi antu, etu antu atama, tumwekani kwila chatelela, ilaña Nzambi eli mwacheñi tutukupu. Ni Nzambi chochimu. Neyi Nzambi amona nindi munazeyi dehi nanshidi yenu kunamani yumbuku. Ino yena wahela nshidi ayikeñaku. Haneli mwaloñaku. Neyi kudi wamubadika Nzambi wukwimana nikwimana nindi aka. Eyi Nzambi waluwa. Eyi, wunakushimuna neyi nshidi wayikeñaku. Eyi neyi waloña, wajila, nshidi chiña wuyibabesha. Wudi Nzambi wawuhaku. Indi dinu chuma chinakukojeja. Hakadi wutakumukwa chocheni ichi kunamani neyi awa antu nayumbili kwami. Ekadi chocheni china, adi namuloña, chinu kuyileka hohu muloña, china chinekadi chocheni ochu nehi. Ichi kwikala chenochu, neyi adi wunamubadiki Nzambi natweshi kwimana. Hohamu, neyi ona nsompeshi. Ona nsompeshi akuchwesha kumumbona muntu wunakoña namuloñaku. Chuma chikwikalaku neyi anatwali kuñanda hela kwitala dakusompela. Neyi chunakutena, neyi kwiji nimitisha. Mwanenu nidi nayaka yinamubadiki ona mwanenu nimwimitisha. Himukuntwala kuna kuñanda yakunsompesha. Hinikwiteja kwiji muloña wami, yatela, anateli kuñumba ntahi indi nehi? Chikuntwala kuna kuñanda, niteja nami ya, nemitisha ona mwaneña yami neli ichi nanichi ñana. Atela kuñumba indi nehi? Yakumba ku. Yakumba wanyi. Indi nehi kuhosha nindi, chineli yami nachila, iñanakenenu mwani. Ona muntu, atela mumbi indi, chochuma mukasi, hela nadanakena. Kudanakena, kudanakena, kumukasa naye akumukasa wanyi, but akumwinka kamu kakushawa hana, hana hakwanakena nakutama chindi china. Akumwinka kamu, muna kamuloña. Kamuloña, dichi nana mwinka kamuloña atela kumwila, kumubabesha nyi. Ña kamuloña kakumubabesha, bayi neyi kakumwita wanyi. Kamuloña kakwenda naku akafweti. Toñojokeni mwenimu. Ni nami netu, ni yena akutwesha kudanakena kudi ami wanyi, yena dina ntamishile. Adanakeni kudi ami cheki. Nshidi jetu netu nadanakeni, jayaña ndi jakumaña ndi jekala nshidi koko. Neyi ahanu ichu danu ñana. Neyi enu, mweya wude, niza hanu nimana nakwihula nami, amakombi, hela eya wude emiki makasa, mukwimika chikasa indi nehi? Ni kwimika wanyi. Mukwimika wanyi. Eña. Muloña di mubula kwimika. Manga netu kanda amwekena wa ni likombi. Sani. Ilaña ochu chikwimpa walala wakwila nawu, mweya wude wanyi. Muchacheni mwatela kwimika chikasa. Muloña mweya de. Chineli mweya de, chineli akutena amakombi, chinakukeña amakombi. Ela wude wukombi, ela wude wujila. Enu chenu chiña chikasa chikala munkahi, mwiwulu. Muloña mwachila wude chi. Dichi nakulumbuluka yumanyi. Hela kwita yakaya muchidinyi. Ayina nshidi mwelili, nshidi hinshidi. Saña yekalilaku nshidi. Dichi lelu dinu, kumesu aNzambi. Lelu dinu chimudi hanu. Ichi nahimpi walala wakwila nawu, mweyili mundewu ya mamaku. Ichi nahimpi walala nawu, mweyili penso mukushikolaku, indi kwiji mukanda kushikolaku. Owu walala yo nahimpiku. Ichi nahimpi walala wakwila nawu, kwiji mu 2002 mwatali hadi mukamama, mufwila ni kukama nindi mumuchima wenu. Ochu chikuhimpaku. Chichidi saña chemanina. Kumesu aNzambi chochimu, saña chemanina. Chidi na nshidi yoyimu. Dichi neyi yena Nzambi wukuchuleka, neyi ona nsompeshi muna. Ayileka ni kuyileka nindi akunamani yenu. Naluwañeshi de. Hane. Nsompeshi waloñaku. Naheñeshi wuhaku. Naluwañeshi de, naheñeshi de wuhaku. Hanalondi mwaya nshimbiku. Chuma yatelela kudi yuma iñahi. Mwaya nshimbi wene, one tu netu, etu tukusenda unu ne, ona naloñesha hadi chwayi wanyi. But mudi yena nasendi mumukanda waNzambi wene, chwayi wene, nda mani umuntu na mwanake, ni muloña beni wudi waha beni ko. Kosi ka unu, etu tukubula kutishisha unu etu tudi hambali hakutala una muloña wanu na ona mwana. Hane, na nona hane, ona muntu. Hane ili mwaloñaku. Hane ili mwaloña wanyi. Muloña. Neyi kudi muloña. Una muloña kwatela kukalahu yuma yedi kweseka mwaya nshimbi. Yuma yedi yatela kumwekana, yumanyi? Hauna muloña uneli ona muntu, yumanyi yedi yatela kumwekana? Chinemitishi ona wamumbanda, ona udi na yaka yayivulu nemitishi wamumbanda, hela yami nemitishi mwana nantwali kuna. Haneka de yuma yedi kudi ona nsompeshi yatela kwilayi. Hela hadi kuñumba ami. Chakufuma wakwila nanfwetela kuñumba. Mwesekana munashikila ona muloña. Ochu kuchwesheka. Hela kumbabesha ona muloña. Kwiji kunkasa. Hadi yaka yesekela muloña. Hela ona nsompeshi yomweni, nena ati iluwi, chuma chatela kwila yona nsompeshi dichenichi. Nena nati iluwi, watela kwiteja, kuya mukasi mwiluña denu. Ila, ochuma chamwekana wudi. Kanda chimwekani ñahi wudi, muloña di, muloña tudi antu. Hitunatweshi kutoñojoka mwenomuku. Ni Nzambi nawa chochimu luwi lwindi. Hakutumona etu nindi tudi akwanshidi, tudi akwakukañanya, hitunatweshi kudamwina etu awenuku. Waheni njila mutukutwesha kupulukila enu nanami. Njila yindi yaheniyi, yena kwikala nsompeshi. Hanatweshi kuketula nshidi nindi kunamani yumbu, kunamani yeña chochenochu, wasulukili mumujimba anweseki. Kulonda wuna mujimba wukwikala anweseki, wuhanda anu amaseki, dimu Mwanta Yesu, dimu mujimba wenjilili Nzambi. Wuhanda anu amaseki, kulonda dinu wuna mujimba yena Mwanta Yesu, chikuhanda anu amaseki, atweshi kuya kukulusu. Kuna kukulusu, akabili anshidi jetu etu. Amujipoli, amukuzañeshi, amufwijili mazeña, amwili yuma yansonyi yayivulu yinambujoki. Kufuminaku amukudiki hana hakulusu, amupopi kuna kulusu, haku ihuñu daNzambi dikwinza hadi yena. Kuna kubabeshewa, yikukwinza hadi yena. Punishment yatela kwinza hadi etu. Nyiloña yatela kwinza hadi etu, iyo kwikana kwitudika hadi yena Yesu Kristu. Dichi Yesu Kristu hakukaba, yukwikala ni mwidima, ora jisatu. Hakukaba mudi jina ora, kuzuwa kwanyi, kwaNzambi, kwatela kushikena hadi anyi, hadi etu. Hakukabila hana mutondu wakulusu, nkumininaku, nindi di, chinamani. Hakutula wumi windi, hakufwa, yakumujika. Ifuku damuchisatu wasañukili wahanda. Lelu dinu wudi kwoku. Dichuma chinahaniyi kudi etu, tunadiña nakutaña nawu di, antu ejima akumukuhwelela akamona kuyanakena kwanshidi. Indi dinu kwenoku kukuhwelela hichumanyi? Kukuhwelela hichumanyi? Izu dakukuhwelela muLunda, chikuditena netu tudi muloña kwila twamwine wejima wetu. Chiña twili yumanyi? Tumukuhwelela. Dichi chinatuleji mwani mukanda waNzambi. Indi kukuhwelela hichumanyi? Indi denodi izu dakukuhwelela muLunda hichumanyi? Izu dakukuhwelela muLunda hichumanyi? Neyi chimwaditiyañenu awenenu. Kukuhwelela enu kwa ena omweni ndi Nzambi. Kukuhwelela hichumanyi? Tumukuhwelela omweni ndi Nzambi. Kuleka. Kuleka. Kuleka yuma yatama. Kukuhwelela kuleka yuma yanshidi wadiña nakwila. Kumana. Kuleka yuma yadiña nakwila yatama, nayileki. Talishenu chuma chimu hohu chaNzambi ya Mungu. Eya na uhembelo wa mukalo. Nakuhembela nakuhwelela dizi boy. Aha, kweseka nawenu mazu dinu. Kukuhwelela, ochu munakuchitena netu, mukwenu nayili nindi, eya na uhembelo wa mukalo. Yena nindi nakuhwelela dinu, chinalumbuluki yumanyi kweseka no munakuzachila? Nela china chuma chakwa nawu, wudi na chuma, yena wunakuchikeña na pampu lyeyi. Pampu, china, ichi chuma, ichuma che, iche, but kuma wanku, nakukuhweleli, ona chishimba shili ya kanyoyu, ilaña lelu nakuza nakuchiwana, kumana weka nachikuhwele. Nachikuhwele. Kwisha mutima cheñi. Kukuhwelela kudiñana. Chimwe chitwenza, mwela ñahi, hakachi kenu. Mwana wana ichwamba na ukekwela ñahi. Nakunyinga. Nakuchinga. Ñamani. Mina washa namidi. Nalipe. Nena. Nasakilili mwani bamu ka munga kamenako. Nakashima. Mukwetu twenza nindi mwela ñahi. Nashakami hanga. Achitwa. Chimwamwinka mwamona nakutasha kuchikwata dinu achitala kwishi chakola ndi kwiji akushakama. Ne, ne. Washikena bela ne? Kushakama. Muloña wakuhwelela muchitwa. Wakuhwelela nindi ichitwa muchila kunyinga uchakola. Muloña wena ashakamaña. Neyi chadiña chafwa, mwadi kumwinka ñeji. Necho ndi. Mwekala na kavumbi hadi ñeji, muloña iñeji nayendeli. Mwamwinkaña ina yuma yayiwahi. Yayiwahi. Ichitwamu chimwamwinka chachiwahi chakola diafuma kusha. Kushakama. Dichi yena nashi chikuhweleli muchitwamu. No himudi munashaka muchitwamu lo munakuhwelelu. Neyi heseki hadiña nakubontoka. Kachi munashakamu. Ape. Kwenu mwana. Dichi kushindamena. Dimu. Kushindamena hanka. Oyo mwatela correct. Dichi mwatela kushindamena. Oyi nsañu eno yinalemi. Tukasa twima yivululaña. Wamweni tuba tumbuwa kala muntu wumuho Nzambi ngu, ditwakuhwelela ejima wetu. Kosi watena ko, kosi. Kamana ipompelo yejima yidi kunu ku Mayengo. Kunu ku Mayengo, ya Nzambi. Ya Nzambi. Kumana. Mwateli Nzambi nindi fwetenu mali kulonda tulombeleli afu kulonda ayi mwiwulu afu adi mushi. Kani. Oyi nsañu mudi kunu ku ipompelo ya ku Mayengo kosi. Kuyili. Ayilaña wanyi. Ayilaña. Ichi neyi muchipompelu mudi kufwetela afu mali kulonda tuyamwini. Chipompelu cha Nzambi. Enu mawashina chipompelu cha Nzambi. Muna kapi. Ya, James, true. Yakala mata kuli. Nawu lumbili ya wafu mali. Ana tafale na ifwetelelaña mali. Mwayitiya wanyi sa. Yateka. Dimu. Departed service. Kosi. Kuyekala. Service ya wafu. Posi tolu wenu muyekala. Amunatena chipompelu wanyi machiteni chidi kudena we. Dichi amunatena chipompelu wa. Enu machiteni cha, machiteni. Enu mawashina enu ipompelu yejima yidi kumayemu ya Nzambi. Ejima twakuhwelela Nzambi. Ona Nzambi wamwinaña afu. Hinu afu adi munshidi na mali wanyi. Nzambi wa mu Bible. Ona hi Nzambi wakutuña kudi antu. Kudi antu. Nzambi wa mu Bible wamwinaña antu achidi na na wumi. Amukuhweleli ona wayamwinaña. Mukwakwamwina antu hinyi? Nzambi. Nzambi natwamwiniña hetu. Natwamwini, ima, hadi Yesu. O mazina awo shalumbuluka. Nshidi jetu jejima wamutwikili mwanindi Yesu. Ilaña anukenu kufuma kutwafuma. Nanayi tunashiki. Akashike ni nyo mutena Yesu. Amuna tuneli record. Hinyo mutena Yesu. Kosi. Kosi. Chawu, chawu, chawu. Mani ngona kutena wo kudanakena. Kudianakena. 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 Kulondela nshimbi. Kulondela nshimbi. Kuhemba nshimbi. Kuleka uvumbi. Kuleka jatama. Dichi munatoñojoki neyi mwakafwa chakubula kumukuhwelela Yesu mukashika? Kosi. Kosi, man. Twalenu mazu kumatuña ejima, twalenu, o twalenu. Nsañu yaku keña kwa Mwanta Yesu, twalenu, o twalenu, o twalenu, twalenu, mazu kumatuña ejima aheseki. Mutena wakuyitoñekela ejima aheseki.